Bonzour, mo bann frer, mo bann ser, Morisien, Morisienn, mo espere zot bien. Azordi, nou abord nou dernie refleksion lor lamour, lor agape. Me avan nou al pli lwin, anou, kom dabitid, met nou an prezans Bondie nou Papa e nou demann li so benediksion. Segner Bondie nou Papa, nou finn seminn avek twa pandan kelke zour e nou finn esey konpran a kel pwin to kontan nou avek sa lamour inkondisionel, sa lamour ki fer twa sakrifie to Garson pou vinn sov nou, mem kan nou ti ankor peser. Nou ankor touzour novis lor sa kestion lamour agape la, me nou kone, Segner, avek twa, avek to soutien, nou pou kapav avanse ver sa lamour parfe dan lekel to pe invit nou pou viv la. To finn donn nou sa lamour la e to invit nou pou partaz sa lamour la avek lezot. E nou kone parfwa li difisil, me avek to lagras, Segner, nou kone nou pou arive. Donn nou enn labondans de sa lamour la pou nou prop fami, pou nou prop zanfan, pou nou mari, pou nou fam. Donn nou sa lamour la pou nou vwazin, pou nou bann koleg travay, e fer ki vremem, kan dimoun get nou, zot trouv nou, koumadir, nou vremem to disip. Beni nou, Segner, de manier spesial an se tan de konfinnman, afin ki tou bann dout ki nou ena par rapor a nou lavenir, nou kapav get li avek lesperans, nou kapav get li osi avek sa konfians e sertitid ki to pa pou les nou tonbe, to pa pou abandonn nou. Amen. Alor, de lemoman ki nou finn les nou posede par sa lamour infini, sa lamour sakrifisiel, sa lamour inkondisionel, sa lamour agapos de Die, nou vinn bann parfe disip de Zezi, bann otantik zanfan Bondie. Se enn koup ki finn marye pandan dezane. E pandan dezane, biensir, finn ena deo e deba. E toultan ena diskision, e toultan se fam la ki pe fer premie pa pou rekonsilie. Enn fwa zot inn gagn problem, e fam la dir koumsa, "Set fwa si, mo pa pou fer premie pa, mo atann li fer premie pa." Efektivman, zot pa koze, alor kouma zot kominike? Zot met bann ti papie lor frizider. Bann ti papie ki zot kole. Alor, kan koumadir boug la bizin kitsoz, dir koumsa, "To kone, demin, mo bizin mo simiz ble pou al travay, repas li pou mwa." Li pou met sa lor enn papie, met sa lor frizider. Fam la pou repas simiz la, apre pou mete, "To simiz ble finn repase, li dan larmwar kote gos, akote to kostim nwar." Alor, zot kominike koumsa. Enn swar, boug la sorti travay, landime, li ena enn vwayaz inportan pou li al fer, donk pou so biznes. Li mark enn ti papie lor frizider, dir, "Lev mwa boner demin gramatin, 5 er dimatin, pou mo pa rat mo avion, pou mo kapav ale." Landime gramatin, li leve, li ariv 8 er dimatin. Li ankoler parski li kone li rat so avion. Li desann, so fam ankor dan lakwizinn, so fam inn leve boner dan lakwizinn, pe prepar peti dezene. Li desann avek enn koler pou li koz ek fam la, "Kifer to pa finn lev mwa?" Letan li ariv dan lakwizinn, li get lor frizider, trouv enn gro papie, "5 er dimatin la, leve." Alor, ki nou kapav fer konkretman pou nou kapav, koumadir, vremem devlop sa labitid deme la, pou nou kapav apropriye sa lamour agapos la dan nou? Premie zafer, anou koumans kontan otour de nou, kontan dimoun otour de nou. Admeton ki nou ena nou lamour pou Bondie, admeton ki nou ena sa relasion tre intim avek nou Bondie, nou kapav donn nou lavi pou li. Mintnan, li pe dir nou koumsa, be, al reyonn sa otour de twa. Al pwiz dan sa basin damour ki mo finn inzekte dan twa la, depi to batem, ale, al koumans kontan dimoun otour de twa, e koumans par to fami. Koumans par to fam, koumans par to zanfan. Alor, ti ena enn koup ki pe roule dan lakanpagn, zot inn marye petet omwin 30 an koumsa, e enn sertin moman, zot ariv kot enn loto ki an pann. E boug la remarke ki se enn zoli ti blond, 25 an koumsa, ki gagn problem laro. E pe rod sanz so laro, me mo krwar li pa pe kone. Alor, boug la, li aret so loto, desann, tou sourir, met enn zoli ti dialog avek lablond. So fam pe get li. E so fam trouv li, retrous so lamans. So fam trouv li azenou, pe pran verin, sanz laro de lavwatir de lablond. Antretan, dialoge, regar pe zoli, anfin, boug la ozanz. Fini sanze, fini sanz larou, enn ti remersiman, enn ti dialog, epi boug la rant dan so loto, tou sourir, tou briyan. E fam la tourn li koumsa, "Me Antoine, get to sourir, get kouma to kontan, to finn fer enn travay, to finn rann servis." Li dir koumsa, "Me ek mwa, kifer to pa zanti koumsa? Kifer to pa fer mem zafer? Kifer kan to pou rann mwa enn servis, mo pa trouv sa mem satisfaksion ki ena lor to vizaz, parey kouma mo trouve la, la, la? Yer, pa mem lwin, yer mem, to dan lakwizinn, twa. Mwa, mo dan salon. Mo dir twa koumsa, 'Antoine, fer enn ti kafe pou mwa.' Ki to reponn mwa? Ki ave to moyon, ki to'nn paralize, to andikape, to pa kapav fer to kafe to mem?" Alor, nou pran labitid kontan, nou koumans par kontan bann dimoun otour de nou. Nou fam, nou zanfan, nou belmer, koumans par la. Deziem zafer ki nou kapav fer, se koumans ena latitid di bon Samaritin an nou. Setadir, nou koumans aprann kontan bann dimoun ki nou zwenn dan nou sime. Zot konn zistwar bon Samaritin, ki finn aret so souval oubien so montir, ki finn aret so vwayaz pou li ed sa boug ki finn tonbe dan bor sime, atake par bann bandi. E lakestion petet ki ena dan so latet, "Si mo pa arete, ki pou ariv sa boug la?" Parski tre souvan, lakestion ki nou poz nou, "Si mo arete, ki pou ariv mwa? Tansion enn danze, tansion enn piez, tansion enn traknar, tansion mo al sali mo lame," etsetera, etsetera. Donk nou pans nou, le bon Samaritin, li, "Si mo pa arete, ki pou ariv sa dimoun la? Ki pou ariv li?" Alor, pense le bien de l'autre d'abord. E donk, nou koumans fer sa avek seki nou zwenn dan sime. Olie ki nou poz nou lakestion, sa lot la, eski se mo prosin ou pa? Be mwa, mo fer mwa le prosin de seli ki mo pe rankontre lor sime. Trwaziem, se koumans ena enn nouvo regar lor sak personn ki nou zwenn. Kan nou dir enn nouvo regar, se regarder l'autre comme un enfant de Dieu. Sa se enn zanfan Bondie ki mo pe zwenn sa. Kan nou get lot la la, nou trouv enn zanfan Bondie. Donk, si kouma dir mo trouv sa, mo trouv lot la la kom enn zanfan Bondie, be mo pou bien kontan li parski se enn zanfan Bondie. Imazinn enn kou. Fer kouma dir zot konn mwa e zot konn mo bann nies. Zot kone ki manier mo kontan mo bann nies. Me eski letan zot pou trouv mo nies, eski zot pou fer dimal mo nies? Zot pa pou fer, parski zot kone se mo nies sa. E zot relasion ki zot ena ek mwa, enn relasion damitie, enn relasion damour, zot pa pou rod fer mwa dimal, zot pa pou rod bles mwa an fezan dimal a mo nies. Sa se nies Per Gregwar sa. Nou pa kapav fer li dimal. Alor, kan nou dir koumsa, sa se enn zanfan Bondie sa. Nou pa pou kapav fer li dimal, parski si nou fer li dimal, nou pe fer Bondie dimal. Zot fer dimal mo nies, zot fer mwa dimal. Nou fer zanfan Bondie dimal, nou fer Bondie dimal. Alor, kan nou koumans konsider lezot, nou pran labitid koumans get lezot kom de zanfan de Die, be, se pou pli fasil pou nou pou kontan sa personn la. Katriem, nou finn trouv dan letext de Labib, nou finn trouv dan letext de Labib, nou finn trouv dan Laparol de Die ki manier Bondie kontan nou. Alor, pli nou konn Bondie la, pli nou pou konn so lamour pou nou, e pli nou pou konn so lamour pou nou, pli nou pou konn osi nou kapasite pou kontan lezot osi. Alor, enn sinp solision, anou aprann konn Bondie la de pli an pli. Medit lor so parol, medit lor lansegnman de legliz par rapor a Die. Donk, aprann konn Bondie la enn tipe plis sak zour. Nou pou kone ki kalite so lamour ete, e ki manier nou kapav osi viv so lamour, viv dan so lamour, reflet so lamour, inkarn so lamour otour de nou. Sinkiem, sa petet enn zafer, sa se enn lexersis ki vremem la li kapav ed nou afit oubien rafinn nou lamour, epi nou kapav servi li osi kom enn espes, kouma dir, enn mezir. Eski nou pe viv dan lotantisite de lamour la oubien non? Se pran le texte de Saint Paul, chapitre 13, premier aux Corinthiens, chapitre 13, epi nou get seki li pe dir lor lamour, e gete si nou pe mete an pratik. Gete si vremem nou pe swiv seki Lesegner, nou pe reponn a lapel de viv lagape, parey kouma Saint Paul pe invit nou viv atraver sa lektir la. Alor, le koup ki ti gagn problem la, kominikasion la, zot ankor touzour dan zot problem. Ankor touzour napa pe koze. Sa problem ki boug la finn rat so avion la, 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 sa ankor pe manze, me li pa kapav fer nanye, parski zot pa ti pe kominike, zot kominik par papie, pa kapav fer nanye. Koler la, li la. Laraz la, li la. Enn fwa par mwa, zot abitie al vizit fami boug la, bann paran boug la, ki abit dan lakanpagn, zot, zot abit dan lavil. La, zot pe roule, trankil, trankil, dousman, dousman, dan lakanpagn, pa pe koze mem. E boug la, li osi ankor touzour pe trouv enn mwayin, ki manier li pou kapav, kouma dir, tir so revanz lor sa zafer ki finn pase la. Zot pas kot enn laferm. Boug la get par deor, li trouv enn ta koson pe zwe dan labou. So lespri koumans travay. Tourn ver so fam, dir, "Eh, eh." So fam dir, "Ki to bizin?" Dir, "Get lot kote laba." So fam gete. Dir, "Ki ena?" Dir, "Get to bann fami laba." Montre bann koson la. So fam gete, dir, "Ah wi, se vre ta. Mo trouv mo belmer, mo trouv mo bofrer, mo trouv mo bann bofrer, belser, tou la." Lamour pa fer koler, lamour pa gard laenn, lamour pardonn tou, lamour pena okenn rankinn. Eski lamour ki nou ena vremem, li ena pasians? Eski lamour la fer konfians? Eski lamour la, li enn lamour vantar, egois, rasis? Eski se enn lamour fidel? Eski se enn lamour ki zalou, ki anvie? Eski se enn lamour ki toleran, mem anver nou belmer? Eski nou ena sa? Eski nou pe viv sa? Hein? Nou pran sa text Saint Paul la, nou verifie si nou pe viv li. Donk, vwala sink zafer ki nou kapav fer pou met an pratik, pou nou kapav koumans rant dan sa devlopman de sa labitid deme la. Premierman, mo dir, koumans kontan dimoun otour de nou, nou bann fami, hein, ki pros de nou, nou koumans par la. Pi deziem, nou sey devlop, kouma dir, sa latitid di bon Samaritin la. Nou fer nou le prosin de lot, nou kre bann loportinite ki pou kapav donn nou sa posibilite pou manifeste lamour vizavi de kelkenn dot, dan letranze. Pi trwaziem, konsider tou dimoun kom enn zanfan Bondie, parski si nou kontan Bondie, nou kontan osi zot zanfan. Donk, si nou konsider tou dimoun ki nou rankontre kom enfants de Dieu, nou gagn enn loportinite, enn lasans pou kontan sa zanfan Bondie la, e dan se sans la, fer plezir Papa zanfan la. Epi, katriem, se nou devlop sa labitid pou esey konn Bondie enn tipe plis, atraver so parol, atraver lansegnman legliz, atraver pratik sakreman, hein, kot nou koumans aprann konn Bondie la de plis an plis. Pli nou grandi, pli nou konn li. Epi sinkiem, be nou servi le texte de Saint Paul, première lettre aux Corinthiens, chapitre 13, kom enn mezir, kom enn termomet pou mezire si, kouma dir, tanperatir nou lamour, li for oubien li ba. Oubien li for. Sannla la, lafiev lamour la, nou anvi ki li ogmante. Nou pa le ki li bese. Alor, sa text la, li vinn kouma dir enn termomet ki nou kapav servi pou fer sa. Alor, mo ti a kontan nou terminn nou seri lor lamour, lor enn not desperans. Se vre ki agapos oubien agape, se lamour inkondisionel, lamour, se lamour ki fer nou met lintere de lot an premie, le boner de lot an premie, se lamour ki fer nou sakrifie noumem pou lezot. Se enn lamour ki, pou linstan, mo krwar zis Bondie tousel kapav viv sa plennman. Nou finn donn lexanp bann sin, bann sint ki ape met sa lamour la dan zot lavi, ki finn met sa lamour la dan zot lavi. Me pou le komin de mortel kouma nou, li enn tipe pli difisil, nou pe galere avek sa, me li pa inposib, hein? Li pa inposib, parski, kouma nou pe dir, ena bann sin, bann sint, ena bann dimoun ki pe viv sa la aktielman, ki pe viv sa lamour la plennman, e mo sir nou konn boukou koumsa. Me seki inportan, se ki, si kouma dir nou pe gagn difikilte kontan dimoun, kontan noumem, kontan lezot, kontan Bondie, parey kouma li pe demann nou viv sa, viv vremem lagapos, fode pa nou dekouraze. Parski Bondie pa dekouraze avek nou. Bondie pa ankor fini avek nou. Bondie pa pe les nou tonbe. Alor, enn lexanp ki nou ena, mo ti a kontan terminn zisteman lor la, se dan Levanzil de Sin Zan, sapit 21, apartir di verse 15. E nou pa pou lir tou le text, hein, me zot konn listwar la, se Zezi ki apros Simon Pier e ki demann li a trwa fwa, "Simon, eski to kontan mwa? Simon, eski to kontan mwa? Simon, eski to kontan mwa?" Li fer sa text la, kouma dir, li amenn sa lesperans la dan nou, parski, zisteman, ena enn lapel pou viv lagape, me kan, kouma dir, nou pa kapav fer li, Bondie ena pasians avek nou. Alor, Zezi, apre so rezireksion, li zwenn bann disip dan bor laplaz, zot inn fini pran le peti dezene, epi Zezi apros Simon, dir li koumsa, "Simon, fis de Zonas, eski to kontan mwa plis ki sa bann lezot disip la?" E Simon reponn, "Wi, Segner, to konn tou, to kone mo kontan twa." Alor, an grek, la kestion ete sesi: "Σίμων Ἰωνᾶ, ἀγαπᾷς με πλεῖον τούτων? Ἀγαπᾷς με?" La kestion de Zezi, eski to ena sa lamour inkondisionel, sa lamour sakrifisiel, sa lamour ki met mo boner avan boner tou dimoun, avan to prop boner? Eski to ena sa lamour la pou mwa? Simon Pier reponn, "Wi, Segner, to konn tou, to kone mo kontan twa." Me an grek, get ki li dir. "Ναί, Κύριε, σὺ οἶδας ὅτι φιλῶ σε." "Φιλῶ σε." Le Segner demann, "Ἀγαπᾷς με?" Simon Pier reponn, "Φιλῶ σε." "Eski to kontan mwa avek enn lamour inkondisionel, sakrifisiel, parey kouma Bondie kontan la?" Pier reponn, "Wi, Segner, mo kontan twa, me pa avek sa lamour la. Mo ena philos pou twa, pa agapos." Parski Simon Pier pa ankor pare pou ariv ziska sa nivo pou kontan Bondie avek sa mem lamour ki Bondie kontan li. E an deziem fwa, Zezi pou redemann li, "Σίμων Ἰωνᾶ, ἀγαπᾷς με?" E deziem fwa, Simon Pier pou reponn, "Φιλῶ σε. Mo ena philos, me pa agapos pou twa, Segner." Trwaziem fwa, letan Zezi poz lakestion pou la trwaziem fwa, "Simon, fils de Jonas, m'aimes-tu?" Pierre fut attristé à ce qu'il lui disait pour la troisième fois, "M'aimes-tu?" Et il lui dit, "Seigneur, tu connais toutes choses, tu sais que je t'aime." Donc, troisième fois, Jésus pose la question, "Σίμων Ἰωνᾶ, φιλεῖς με?" Pa "ἀγαπᾷς με", "φιλεῖς με". E la, Sin Pier, Simon Pier, li atriste parski li trouv enn zafer finn arive. Se ki Zezi ti pe rod amenn li lao, enn lamour, enn nivo boukou pli siperyer ki lamour ki li kapav done, me li pa ankor pare. E olie ki Zezi insiste, se Zezi ki redesann o nivo de Simon Pier. Dan enn sans, Zezi al remarke ki Simon pa ankor pare pou vinn, Simon pa ankor pare pou pas o nivo de lagapos. Alor, les mwa mo desann, mo met mwa a so nivo, lor philos. Kan li finn pare, lerla nou ava monte ansam. Me olie ki mo fors li pou monte, mwa mo desann ver li. Mo krwar se sa ki fer Simon, kouma dir, touse. Kan nou dir Simon trouble, li touse, li touse parski li trouv Lesegner pe repran sa mem limilite, Lesegner pe pran sa mem semin dimilite pou vinn zwenn li la kot li ete. E se sa ki Lesegner ete pou nou. Li pran nou kouma nou ete, avek seki nou ete, pou seki nou ete. Kan nou pare, nou ava zwenn li. Me antretan, se li ki desann e li met nou a nou nivo. E tipa tipa ansam, li res nou lana ansam. Nou pa tousel. Alor, si kouma dir nou ena inpe difikilte pou ariv ziska agapos, nou res lor nou filos, Zezi pe vinn zwenn nou dan nou filos, me nou regar tourne touzour ver lagapos. Vwala, nou ariv lafin nou refleksion lor lamour. Demin nou koumans enn lot tem, se limilite. Ki Bondie beni zot, ki Bondie gard zot touzour fidel dan so lamour, ki li beni zot dan zot zanfan, ki li beni zot dan zot fami, dan lezin e dan lezot, e ki li donn zot lape. Amen. San ki mo mem mo'nn kone, avan mem ki mo finn ne, dan mo leker Bondie finn met so lape. Dan mo latet gran, gran plan, gran dezir pou mo disan. Mo le sanze, sanze lemond antie. Mo ankoler kont sosiete, mo rev enn nouvo dime. Kot tou bann pov pou gagn zot bouse manze. Mo bon lintansion, mo zoli rev pa pou vo nanye. Si mo refiz fer, fer fas enn gran verite, pou ena lazistis dan lemond antie, fodre ki momem pratik li an premie. Pou ena lamour dan nou sosiete, fodre ki momem pratik li an premie. Pou ena lazistis ek lakorite, fodre ki momem pratik li an premie. Mo pou fer letour lemond antie, mo proklam lamour, fraternite, li a servi nanye si mo pa pratik li an premie. Mo finn tann lapel Bondie, pou amenn lamour ek lape. Deryer Zezi Kri, mo'nn deside marse. Mo le proklam gerizon, tir bann pov dan zot prizon. Lazistis, lamour, samem mo revolision. Bondie dir mwa kontan viv, avek mo lekor, mo lespri. Mo le swiv Zezi, partou imit so lavi. Mo rev lazistis, lape, lazwa, enn mond parfe. Zame pou arive si mo pa pratik li an premie. Pou ena lazistis dan lemond antie, fodre ki momem pratik li an premie. Pou ena lamour dan nou sosiete, fodre ki momem pratik li an premie. Pou ena lazistis ek lakorite, fodre ki momem pratik li an premie. Mo pou fer letour lemond antie, mo proklam lamour, fraternite, li a servi nanye si mo pa pratik li an premie. Mo pou fer letour lemond antie, mo proklam lamour, Fraternite, li a servi nanye, si mo pa pratik li an premie.